Nans yw termyn hir, kyns bos dismygys Arthur Scargill ha VAT ha taklow a'n par na, yth esa bro governys gans tebel wragh. Pan dheuth dydh an budget, hi a erviras tolli gwenton, hav ha kynnyav, awos aga bos re gostek. Pur voghosek o tus an vro ma, ha re ughel an toll, hag ytho pub seson a veu gorrys dhe-ves, marnas gwav. Gwav heb diwedh! Ny vynnav vy prena houseplants hag ebron las a-barth an dus wocki ma. Morethek ha yeyn yns i. Hag yma'n dus goth ow krena dres oll an termyn. Ha my, my yw lowen, lowen, lowen! Nevra ny wra venji an i. Ytho, nyns eus bara vyth! Na kan edhen vyth! Kas yw genev edhyn, meur aga thros. Ha nyns eus bleujen vyth! Kas yw genev bleujyow, euthyk yw aga liwyow hag aga ethow. My a gar eth. Eth oyow podrek. Ha yos kergh leskys. Busel vergh, mes dres oll, kas yw genev ilow! Pan wrylliv dismygi hanow an ilewydh na, my a wra y gemeres dhe'm kastel ha'y dhybri. Mar ny'n kavav, my a wra treylya yn men pub den y'm gwlaskor. O, ass yw hemma gwari teg. Ass oma tebel venyn. Lemmyn, ma nown dhymm. A vynnav vy dybri? A vynnav vy dybri pasti Polly Penrose? Tomma Trembath war grasen. Bros babi ha karetys. An dus a glewas an nowodhow euthyk ma. I a garas an ilewydh, mes ny vynsons i bos treylys dhe ven. Pyth dhe wul? O, Jowan, pandr'a hwyrvydh? Agan bewnans a vydh euthyk ha'th ilow gyllys, y'gan bys gwav. Kepar ha golow an howl yw dha ilow. O, my a vydh pur drist hebos jy! Na wra, na wra ola, Maria. My a wra fetha an wragh. Yn hwir, ervirys ov daskor gwenton dhe'n tir ma. Heb kost yw houseplants yn broyow erel, yndella re bo y'n vro ma. O, Jowan, henn a via marthys yredi. Ty a via myghtern. O, a ny via marthys da klewes kan edhen? Mes re grev yw hi, Jowan. Meur yw hy fystri. Na wra kryji henna, Maria. Yma fordh, re'n jowl! Gwra goslowes orthiv. Kas yw gensi ilow. Nans yw pell, ow thas gwynn a leveris bos geryow kan special kudhys y'n wlaskor. Pan vydh kenys an kan ma, merwel a wra an wragh, ha gwenton a wra dehweles dhyn ni. Res yw dhymm kavos an kan ma, Maria, ha my a'n gwra, devri. O, Jowan, ass os ta kolonek. O, mes kemmer with, yma hi ow tos! Ty yw an ilewydh, ty blos was. Ty, ty, ty bryv! Yma drog penn euthyk dhymm, ha ty a'n gwrug. My re dhybris aspirin hag Anadin, mes klav avel papynjay ov vy hwath, ha ty an oll. Deus dhe'm kastel, ha klewes ow ilow ow honan. Ha wosa henna, my a wra dha dhybri. Ha ty, mowes vian, ass os ta sawrek. My a vynn dha rostya gans Paxo ha Lea ha Perrins. A, drog yw genev, Lea ha Piran. Ha henna a vydh hansel splann. Yndella i a dheuth dhe Gastel Brys, chi an wragh. Yw hemma penn Jowan ha Maria? A vydhons i dybrys gans an wragh? A vydhons i gorrys yn pasti Tesco? O, Jowan, yma own meur dhymm. O, hemm yw le pur euthyk. Sur ov vy ni dhe verwel. Na borth own, Maria. Mir, y hallav gwari ow fenn ynwedh. Martesen hi a's teves drog penn, eh? Na, nyns ov vy ownek. Mes pyth dhe wul? A, yma fenester vian omma, martesen ni a yll diank dredhi. Na, nyns eus fordh vyth ena, re ughel yw an fosow. Mes yma fordh aral, ha res yw dhymm kavos an fordh. Res yw dhymm. Mes os ta ow kwari y'm kastel, eh? Hag yma drog pedn dhymm, eh? Ha pur serrys ov vy, eh? Wel, ty a wra gweles ow menstrel ow honan. Ev a wra donsya ragowgh, ha wosa hedna hansel owgh hwi. Gwra pareusi an padel dorn. Assa vydh prys boos da, dybri Jowan ha Maria. Ha, ha. Bukkyas gwynn, skeus tus varow, deus orth ow gorhemynnow. Drog enev, dhyworth an bedh. Ow menstrel, na vos me! Se ov vy, ny'm bys tronpow gano, skevyn po ov vy, ha my a vynn dha drogla, ha gorra ow mir yn nos, ha my a vynn dha drogla, ha dansa ynwedh rag oll. O, Jowan, a nyns o henna euthyk? O, lemmyn hi a vynn agan dybri. O, Jowan, gwra neppyth! Pyth yw henna? Yma neppyth ow knoukya war an fenester. Gweles a wrav. Ny'n kryjav, edhen yw. Ty yw an kensa edhen gwelys genev y'm bewnans. My re brederis bos ledhys oll an ydhyn, nans yw pell, pan dheuth an gwav heb diwedh. An diwettha edhen y'n wlaskor ov, marow yw oll ow herens. Sawys veuv gans den da, koth ha fur, pan en vy oy pur vian. Ev a'm gorras yn kist, ha'm maylya yn gwlan koton. Ev a'm dyskas geryow kan special, ha leverel, res yw dhis dyski an kan ma dhe'n diwettha telynyor y'n wlaskor, yn peryl a vernans. Wel, Jowan, ty yw an diwettha telynyor. An wragh a vynn dha dhybri kyns pell. Ytho, y fynnav vy leverel dhis geryow an kan. Ena, res yw dhis kana, ha marow vydh an wragh. Bydh skav, y hallav sawori an sows. An sows? An sows, pleth esos ta, an sows? Gorta, gwragh, yma gorholeth diwettha dhymm. Wel, fisten, fisten. Y fynnav kana kan diwettha. Bydh skav, poken leskys vydh an podin Evrek. Aga du, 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 an wrav yw an jydh ma. Aga du, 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 hy mynnans vy dhangan ma. Kyns neb pell, howlstrann tomm, a vydh oll a-dro dhyn ni. Tak du la, la, myns pan, omlowenha bobyn ni. Aga du, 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 pan a wrav yw an jydh ma. Aga du, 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 hy mynnans vy dhangan ma. Kyns neb pell, howlstrann tomm, a vydh oll a-dro dhyn ni. Tak du la, la, myns pan, omlowenha bobyn ni. Deus obma, Maria, ha ro dhymm abm bras, ha wosa henna, mos tre a wren. Y fydh dynnargh tomm ragon, dell grysav. Yndella y feu daswrys pystri an wragh, hag y'n diwedh gwenton a dheuth, yth esa ydhyn y'n gwydh, ha bleujyow y'n prasow, ha fatel o an gewer? Splann heb mar, kepar ha hav yn Kernow. Jowan ha Maria eth ha bos myghtern ha myghternes. O, kepar ha superden os ta, Jowan. Wel, Maria, my a grys y fia tybyans da ni dhe dhemedhi, ha ni a wra spena agan loor mel yn neb drehevyans yn Pluw Logan. Lemmyn, ro dhymm arta amm a rosys kyns.